स्वागत है तमारो सबको इंदर पटेल का वीडियो यूट्यूब चैनल पर। आज जो हूँ तमारे बात बतई रह्यो, इना वीडियो को नाम है कलायो जवई। कलायो जवई याने हर बात पर झगड़ो करने के तैयार रहे। अने एक असा आदमी की कहानी है जो बात बात पर कलो कर ले। उका घर वाला, उका रिश्तेदार, उका गांव वाला सब उका मारे बहुत परेशान। और इतरा मान का परेशान कि मतलब नाक में दम कर दे, तो जहाँ जाए वहाँ कई न कई बहानो ढूंढे माथे आने को। अब यो कहानी माँ की जगह जन्म ली कि उका सासरे, उका दादे ससुरा मरी गया, तब माँ की जगह नुकता में गयो। अब नुकता में गयो, नुकतो अच्छो खासो बड़ो थो। अने उका ससुरा ने खूब अच्छा अच्छा लड्डू न चक्की न गुलाब जामुन न भज्जा न आलू बड़ा न सब बनाया। अन पर थोड़ा जिमाणने में थोड़ा लेट हुई गया न भूख का मारे वो जाने कि मनक खाई जाऊं, मनक खाई जाऊं। उना ससुरा आड़ी घड़ी घड़ी आंख निकाली निकाली न देखे। अन उका काके ससुरा के कहे कि चार तो रिश्तेदार है नी तमारा, अन ये इतरो बड़ो नुकतो किका सरू करी रिया, कां का रिश्तेदार ना नवा नवा जोड़ लिया। अरे तो तमाम तरह की बात करे जाए। अब उका सब हाव में हाव कर ले, हाव में हाव कर ले न, कि आगे कुण इका मुंडे लागे, इका मुंडे कुण लागे, जो उकसे फालतू बात करे न, जमई कईं ज्यादा कईं कहने का नहीं, नहीं तो ये छोरी के दुख दे पापी को मूत बाद में। ई नरा असा रही। तो इका सरू इना सनकी लोग ना के नरा झल्ले, नहीं तो कि इन्हें ठीक तो 2 मिनट में कर दई। पर कि यार चलो यार, कौन करोड़ रुपए इना चक्कर में जो है कि सगला झलता रही। अब घटना या भी कि पंगत में जिमने बैठे हो, जिमने बैठे न योग संयोग की बात की, थोड़ी भीड़ ज्यादा होने का कारण उको पच्छे अपन पंगत में जिमने बैठा था, अपना बूट चप्पल ना पच्छे हेर दा, तो उको बूट कई मालूम किका पग में गयो एक बूट, तो वो छन्नीन चली गयो दूर। अब वो छन्नीन दूर चली गयो न, उका मालूम है नी। अन दूसरो मेलने आलो आयो, मेलतो मेलतो मिसे, तो उके ध्यान जमी कि यार, यो एक बूट कई मालूम किको न्या पड़्यो न, यो एक न्या पड़्यो। तो उन्ने वो दूसरा बूट में भी लात की दी, तो वो बूट वहाँ पंगत का बाहरे चली गयो। मतलब, असा खसकते खसकते भी बूट ना चली गया बहुत दूर। अन वो जब जिमीन उठ्यो अन देखे तो उका बूट है नी, तो पापी को मूत मासे ज एकदम से चिल्लाणो, "अरे, काई, म्हा बूट कहाँ चली गया? अरे, हूँ जिमने लागो जद तक म्हा बूट कहाँ चली गया? हूँ 3000 का बूट पेरिन आयो थो, न तमारे ना नुकता का चक्कर में म्हा 3000 रुपया का बूट ने, काई उबाने जाऊँ काई?" जो गागा रोलो करियो ने, जो गागा रोलो करियो। तो पाँच पच्चीस आदमी भेला हुई गया कि काई हुई गयो जवाई, काई हुई गयो। अरे, इनने इतरो बड़ो नुकतो कर लियो, अन म्हा बूट ना चोरी हुई गया। अरे, कईं यहाँ तो सब बूट पहरी ना हो, तमारा बूट कहाँ जाए, इन्हें भीड़ भड़का में आई में की हुई गया होगा। थोड़ी बहुत देर में पई जाएगा। असो दो एक लोग ना ने उको समझाने की कोशिश करी, तो वो उनका माथे आई गयो, "लाओ, तमारा बूट दी दो, लाओ, तमारा बूट दी दो।" हैं? अभी तमारा बूट खोवाता तो मालूम पड़ता। ये दूसरा का खोई जाए, ज्ञान मत बांटो, म्हार में बहुत ज्ञान है, उन्होंने तो इतनी रामायण करी, इतनी रामायण करी। अन भैया, जद तक दूसरी पंगत बैठी गई, अन उको सासरो आयो न कि जवाई, तमारा नवा बूट देवई दूंगा यार। उको तो माथा आणो, "अरे, तमारा नवा बूट देवई दूंगा। अरे, काई तमारा बूट को भुक्को है कहूँ? पहला तो तम या बताओ, तमने इतरो बड़ो नुकतो क्यों करियो ना? हमारा सरू, खास खास रिश्तेदार ना सरू अलग पंगत पटे होनी थी ना।" उन्ने सो बात करी ना, उका ससुरा से। अन जद तक भी दूसरी पंगत बैठी गई ना जिमने, पापी को मूत जो भागो, जो भागो वहां से, तो पांच छह का बूट ना उठाई लिया, अन उन्हें भट्टी में पटकायो। अन क्यो कि लो, लो अब। म्हारा बूट ना, तमारे मालूम, अन वे पांच ही छह को जो दांती दिन दौड़िया, कां को जिमनो। अरे, यो कुण है पापी को मूत यार, हमारा सबका बूट ले गयो यार। अन सगला देखन, सगला उका पच्छे भागा। अरे, उना नुकता का मतलब है नी, उन्ने महाभारत को मैदान बनाई दियो। महाभारत को मैदान बनाई दियो ने, पांच छह जिमता हुआ पामणा का खजा कांका कांका बूट ना लीन जो भागो। अने कोई कोई एक हाथ में आयो तो एक ने, दो हाथ में आयो तो दो, अन जो भागो थे, वे पूरी उतारी रहा था, उन्हीं भट्टी में वे सबका बूट फेंकी दिया। अन के लो, म्हारा बूट अगर नी पाएगा, तो हूँ दूसरा का भी बूट ना, सबका बूट बाल दूंगा हूँ। अरे, उका ससुरा ने क्यो कि देख, सबका मालूम नी है कि तू हमारा जमाई है, कोई थारे कुटी देगो। बठो रे माँ की जगह, थारे बूट नवा देवा दूंगा, नी तो फिर जूता पड़ेगा। अन फिर मार केगो कि सासरा में गयो ने कुटई गयो। तो जद जईन उको दो चार लोग ना ने जपोत्यो ना पांच सात पावणा ना का भी हाथा जोड़ी करी कि दादा हुण अब तम दूसरा पेर लीजो यार, यो सनकी पागल है यार, इका चक्कर में अब कई करा यार। तो दादा असा करीन वो जब नुकतो निपट्यो ने लगभग सब पावणा चली गया, जद देखा तो उका जूता न्या से घड़लाता घड़लाता कोई इका पग में आता, उका पग में आता आता इतनी दूर चली गया। तो दादा ये जूता चप्पल कर दिया, असा क्यों हुई जाए? तो इतनी बड़ी रामायण भी नहीं करनो यार, उन्ने तो पांच सात के नांगा पगा कर दिया। असो थो उ सनकी जमाई। और अभी कोई दूसरो पार्ट न दूसरी बहुत सारी कहानी ना लेके हूँ आपका सामने उपस्थित होने वालो है। आपको अपनो इंदर पटेल यूट्यूब चैनल, आपको अथाह प्यार का लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल सब्सक्राइब नहीं करियो तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करो जो। मालवी भाषा का वीडियो हूँ आपका सामने प्रस्तुत करतो रहूँगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। सबको मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामना।